कृष्णा हरे राम, हरे कृष्णा हरे राम, हरे कृष्णा हरे राम। खुश रहा बच्चा, खुश रहा बच्चा। और ठीक बा? एकदम ठीक है। और आपके बहुत चेहरा तहार गुल है, कुछ समझ में ना आवत है, कैसे है? समझ में का आवा है पंडित जी, कमाई धमाई है नहीं ना, जौन कुछ होत बा मेहरारू के मेकअपे भरे के होत सब पैसा कौड़ी, जैसे लागत कोनो धर्म हमरे वास कह दे बा, पैसा कौड़ी कुछ जनाते नहीं ना हमका। अरे तो तोहरे सबका तो भैया जब से पढ़ लिख लेहे हया, हाँ, तब से तो कथा भागवत सुनते नाहीं ना। जैसे कल्याण होई का, तू सुनबे नाहीं करते। अरे कथा भागवत सुन लेवे करा, साल में तो दुई बार सुनत रहा है। हाँ, सुनत रहन पंडित जी। लेकिन अब अक्को बार ना सुनते। यही की वजह से होत बा का ई सब? और का, कथा भागवत सुनब्या तो तहार जल्दी कल्याण हो जाए बच्चा। अच्छा। हाँ, जितना जल्दी सुन लिया। तो पंडित जी, आप कहिया खाली हया? अरे, हम तो खाली रोजे रहित है। हाँ, खाली न रहब तो कैसे हमार काम चले भैया? पंडित जी, बिहान सोमवार है, बिहान चलावा हमरे घरा। सूखे सोमवार तो सुना जात है। का रतियो में सुनावत है? अरे, रात सुना चाहे दिन सुना, तो भगवान के दिन दिनों आटे, चाहे रात में सुना चाहे दिन में सुना। चला ठीक बा, बिहान उहे 9 बजे सुबेरवा चला आया। ठीक है। चला ठीक बा पंडित जी, चला। अरे, तो यहू जान ला, काव काव लागत ओम्मा? काव लागत पंडित जी? अरे, ओमन 1 किलो बतासा लागे। और? एक गगरी माठा लागे। और? और ओमन जौन है पंजीरी 4-5 किलो लागे। और? ओमन होम अगियार लागे। अच्छा। पैसा लागे, पंडित के विदाई लागे। अच्छा। इतना कुल सब ओमन लागे। एमे से कुछ कम न होए पंडित जी? और का लागे? अरे, ओमन 4-5 किलो नमको लागे भैया। नमको कहाँ पड़त पंडित जी? अरे, सब वही लागे, वही प्रसादवा में चना मिर्तिया में लागे। अच्छा, चना मिर्तिया में। हाँ। प्रसादवा। अरे, आखिर इतना मनई इकट्ठा रहिहैं। प्रसादवा के टेस्टवा बदल जात है, हाँ? हाँ, ओकर टेस्ट बिल्कुल बदल जात है। अगर जो ओमन जहाँ चीनी और नमक मिलाए दा, ओकर टेस्ट दूसर हो जात है। पंडित जी, और का लागे? अरे, ओमन 1 किलो मरचा झूर लागे। झूर मिर्चा लागे? हाँ। ई मिर्चवा का हवनिया होए? कीन जाए, हाँ। जब हवन कीन जाए तो कम से कम जितना मनई बैठा है, अच्छा, अरे सबके अँखिया में लागे, सब जनिहें कि हाँ भाई कथा सुन के आवत है। अच्छा। हाँ, और ना तो फिर जाने न परे काव कह के आवत है। कैसे मग मनई जनिहें कि रजनीश के यहाँ कथा होत बा? कथा होत है। अरे पूरा भाई एरिया जाने। अच्छा, अच्छा। हाँ, कोनो लल्लू पंजू थोरो कथा होए। पंडित जी, चला ठीक बा, चला बिहान हम 9 बजे तुहका मिलबे। और जितना समनवा बताया है, एका चली सब इकट्ठा करी ना हम। हाँ भाई, ओका बिना जुगाड़ के कैसे काम होई? चला ठीक बा, हम चलत हई। हाँ। ओकरी बाद का दिन भी। हाँ, बिहान हम मिलबे सुबह। ठीक, ठीक है। टाइम से आया थोड़ा। आज हम बहुत जल्दी समय से पहुँच जाबे। काहे ठीक हम बा। बहुत तेज रहत और दो चार जगह, कई जगह कथा कहे के रहा था ना। ठीक बा, ठीक बा पंडित जी, चला हम चली, सामान उमान इकट्ठा कइ ली। हाँ, सामान उमान लिया। पंडित पालागी। खुश रहा भैया, खुश रहा भैया, खुश रहा। बहुत दिन बाद देखा था, कहूँ चला गया रहा का? हाँ। कहाँ चला गया रहा? अरे हम तो पाताल लोक चला गए रहे ना, आकाश लोक से आवत है। अच्छा, अच्छा। यही रजनीश के घर ईहै का? केके घर? रजनीश। रजनीश घर का कौन काम है उनके कि? अरे कथा का कहे हैं। अच्छा, कथा कहेक बा? हाँ। का नाम बा पंडित तहार? नाम बा, अरे भुलाई हम गए ना। भचकाई पंडित नाम बा भैया। बहुत बढ़िया नाम बा तहार फिर। चला घरा दिखाई दी फिर उनके। चला भैया, दिखाई देता तो कथवा उनके होइ जाते 9 बजे। पंडित, चला जल्दी, ये घर आटे उनके। अच्छा, अच्छा, ये है रजनीश भैया। घर ईहै। अच्छा, अच्छा, ये तो बहुत बढ़िया घर वर बनवाए हैं। हाँ, हाँ, ठीक है, चला फिर। रजनीश, हाँ भैया। हाँ, हाँ, पंडित जी आ गया। हाँ, हाँ, भैया, भैया। और? सब ठीक है भैया। तो यार, कथवा 9 बजे कहे रहा है। हाँ। 9 तो बज गया है। 9 बज गया। राइट टाइम पहुँचा ही। रस्तो भुलाने तो नाहीं? नाहीं भुलाने नाहीं भैया, कहूँ कहूँ भुलाने, पूछत चला आएन। अच्छा, अच्छा। आई बाग बहुत सही जगह पहुँच गया ही। अच्छा। हाँ। क्यों बताइस घर? आशुतोष एलआईसी वाले, हाँ, उन्हें से मिला रहेन। अच्छा। उन्हें मिलिन, उन्हें से पूछेन कि रजनीश के घर कौन है भैया? वो भैया साइकिलिया पकड़ के हमका तोहरे दुआरवा तक ले आए। अच्छा, अरे साइकिलिया छोड़ देतिन का गिर जात? अरे गिर न जात भैया, ये कौनो चोर चंडाल उठा ले जात, गिर परत तो काव करित? नहीं, चोर चंडाल नाहीं, ऐसे चला, कथवा के सब व्यवस्था कर देही हम। हाँ, अच्छा, अच्छा, चला ठीक है, कथवा का पूरी व्यवस्था के आओ। और का? पंडित जी, यहीं बैठा। नाहीं, पंडित उत्तर क मुँह कइ के बैठत है। अच्छा, अच्छा, वहीं बैठा। हाँ, पंडित उत्तर क बैठत भैया, हमेशा सदियों से चला आवा है। बैठा आप, आओ। ठीक है भैया, बैठा थे। समनो देखा, पूरा बा तोहार? अरे पूरा है हो, जौन लिखाए दे रहे हैं ओका तो पूरा मंगाए लेहे यार। हाँ, कौनो चीज कमी नाहीं ना। रजनीश भैया। हैं? अरे, ई पैंती अपने मुड़वा धइ ला भइया, ई कथा सुने वाले का पैंती मुड़े धरत। हाँ, अब चोन है, ले भइया, या जनेऊ। अच्छा, एका पहिन जाए ना? हाँ, एका ये अंगुरी में पहिर लिया। एका बिना पहिरे कथा ना होत। कथा ना होत है। ये जरूरी होत है। अच्छा। तो कथा के शुरुआत कीन जाए भइया? हाँ। तो पोथी हम खोलत ही आपन। खोला पंडित जी। पंडित जी, तो का हम जनवाए दी सबका, गँवा मा प्रसादो ले जाए? अबहीं ना जनवाया का? अबहीं कहाँ? या जनवाए देता ज्यादा बढ़िया रहा, हिया बिना ढेर आदमी के थोड़ा काम चले। अरे हिया इतना पात धरा बा, ये पे कुछ धरा तो परे बस वैसे। राम प्रसाद ना हो तो। का हो रे? चला जा, गाँव मनई जितना हुई है ना, हाँ, सबका बुला ला, एको जने छोड़या ना। चला ठीक है, जाते। हाँ, जल्दी बुला के लेके आओ भइया तो। ठीक है। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो न प्रचोदयात्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवा महेश्वरा। गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्मा सद्गुरुवे नमः। जिस पर कृपा राम की होई, कथा सुने कल्याण होई। पंडित, गोड़ खींची। जो कोई कथा सुने 100 बारा। पंडित सुन्या नाही? अरे हम कहेन गोड़ खींची। खुश रहा बच्चा, खुश रहा, खुश रहा बच्चा। हाँ। अउर सब बढ़िया है? हाँ, हाँ, सब ठीक। अच्छा, चला, कथा ठीक सुने है। आएगा। हाँ, हाँ, पंडित जी, ठीक हाँ। है भइया, चलो। कथा सुना। हाँ, कौने गांव से आया है, पंडित? अरे, हम भइया ऊपर से आए हैं। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवा महेश्वरा। गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्मा सद्गुरुवे नमः। जिस पर कृपा राम की होई, तापे कृपा करें सब कोई। जो कोई कथा सुने 100 बारा, भवसागर उतरे वही पारा। भइया, कथा तो सुना देन। हाँ। हाँ, अब जौन आए, हवन होए पंडित जी, हवन का। होए के चाही। ओम जय जगदीश हरे, ओम जय जगदीश हरे, ओम जय जगदीश हरे। पंडित जी, गोड़ बहाई। खुश रहा भइया, खुश रहा भइया। और ठीक है पंडित? हाँ, सब ठीक है। ये आपके सिधवा लै आए रहन। हाँ, हाँ। हमके लाओ भरे चली एकाध झोला, अरे। एक और अपन रख ले। अरे, बड़ा अच्छा किया। हमहू बैठ के सुन ले भइया। 5 मिनट। बड़ा अच्छा किया। कैसे भाई, लेट कर दिया भइया? अरे भइया, चला करें थोड़ा ये फोन वोन बोले के रहा ना। अच्छा, वही अच्छा। साउथ बोल ओढ़ के पतला जो ना रे जनावे, हाँ, वही हाँ। जैसू नहीं आई। बैठा, बैठा, हाँ, बैठा, बैठा। बैठी। बैठा। बैठा, बैठा। जल्दी-जल्दी बैठा। अरे भइया रजनीश, हाँ? अरे यार, सब पत्तवे खाली यहाँ, एपे कुछ दानो दक्षिणा धरे के पड़त भइया, पंडित ऐसे छूंछे चला जइहैं? एपे धरे के पड़त, एक दाएं इतना बिछावा बा। अच्छा, हम इतना लइके, जाल बिछाए ही हम। लइके आवा रहे हैं। हाँ, तो पे धरा भइया, कम से कम दूर से आवा है, स्वर्ग लोक से आवा है। यार, तोहार बात जाए तो 500 इकट्ठे दे देते ही हम। अरे तब तो भइया ठीक है यार, तब तो हमार टिकट में भरे के तो भवा हो। चला अब फिर लइ लिहा भाई, जात के तो देबे। चला ठीक है भइया, कौनो बात नाहीं ना, आगे कथा की शुरुआत होइ। हाँ। अरे पंडित, एकाध अध्याय होइगा? हाँ भइया, अब एक अरे संखिया उंखिया बजावा, फिर एकाध देवे तो सब जनिहैं। संखिया हाँ, सब बजावा। हाँ भइया, कथा तो अब समाप्ति की तरफ है। हाँ पंडित। अब कम से कम जौन है, अब होम होम होए के चाही। हाँ। और ना तो बहुत देर लाग जाए, हम लोग ना जाए के बा दूर। अच्छा, अच्छा। हाँ, तो एका जौन है, हवन हो। पंडित जी, प्रणाम। खुश रहा, खुश रहा, खुश रहा। का हो दादा, कहूँ असनान असनान करे है का? नाही भइया। हाँ। अरे हम कहेन, आज भगवान का कथा होता है। हाँ दादा। चली हम सुन आई। हाँ दादा। तौ नहरवा में ही नहाए लागेन भइया। अच्छा, अच्छा। यही कौनो का हुआ, पनवा गरम रहा का, गरमान रहा? हाँ भइया, आज बहुत, हाँ। बढ़िया गर्मी। अच्छा। पंडित जी, एक आपन सिधवा उधरिया रख लिया तो। अच्छा भइया, अच्छा। जौन अबहीं काहे नोन नहीं लाए हैं? हाँ, हाँ, वो नहीं, अच्छा, लेके आवा। अच्छा, अच्छा। चला ठीक है भइया, लाए हैं। भइया, वो बोला देता, पैसे दो भर दे पंडित जी के हम। भइया, कहाँ रहा भइया? भइया यार, ये जौन है मुझे गौना में ना, एक दिन एलआईसी बीमा करे चला गए रहे, वहीं जादा देर होइ गया, हमको सोचेन हवनिया के समय पहुँच जाई, हमहूँ आइ गए भइया। चला ठीक है, बैठा, आइए, सुन ले, चलो, बैठा। पंडित, मठवा का रख ला भारी अचानक में, अरे, तो काम दे। बहुत बढ़िया किया भइया, ठंडी में हमें माठा सूटो करत है। अच्छा, अच्छा। हाँ, ठंडी तुम में पंडिताइन गाठे चपाचप। हाँ, हाँ भइया, उमन तो राय ना है ना भइया। ठीक है, तो जितना हम तैयारी पंडिताइन करो। रहा तो उतनइ पंडितउ वहाँ के। हाँ भैया। मठवा का उनके चोरावत आ यार? ओ, हमार मठवा चोरावत आ भैया, का हो? नाही, हम कही देखी का बाटे, उहे चोरावत। माठा ना चोरावा भैया। अरे राजू, ठंडी में काम दे। पंडित जी, एका जलाई होनिया? हाँ, एका जलावा और जल्दी से नहीं, एका शुरू कीन जाए भाई। ए, तोरे अम्मा बुलावत यहाँ है। केका? तुका। अरे भाई, हम बिना हवन करे जाब ना, हवन करे तबे जाब, चाहे आज घरे मारा जाब, कोनो दिक्कत नाही, लेकिन बिना हवन करे ना जाब हम। अब वही गोहरावत यहाँ, एक मारा हम कहे ना। तू आवा, हम भइया बिना हवन करे जाब ना। नहीं, होनी हो जाए तबे जाए दे भैया। हमहू डाल दी भाई, ना पता लागे जौन है। और साल भर में एकदम हवन डाल के मौका मिला बा। हाँ भैया। हवन सामग्री तैयार बा। पंडित जी, बतावा। हाँ भैया। पंडित, शुरू करा, देर होत बा। ओम दोम स्वाहा। स्वाहा। ओम दोम स्वाहा। स्वाहा। घर दुआर स्वाहा। स्वाहा। पस परानी स्वाहा। स्वाहा। नात बांस स्वाहा। स्वाहा। देश विदेश स्वाहा। अच्छा पंडित जी, हम चलत ही, हमें जाए का है, एथी भाई जयमाल बुकिंग ले आई ना किरोंदीपुर गौना में, हमें वो आज स्टेज सजावे के बा हुआँ। अरे तो भैया एका पूर होए द्या। अरे पंडित, हम हवनिया कह दे सबके स्वाहा, लइ लिहन, एकदम डाल देती सबके स्वाहा। नाही ऐसा न करा भैया, सबने बारी-बारी डाल देता, ज्यादा ठीक रहा। ठीक है, अब हम डाल चलते फिर अब हाँ। और जने का वो कहा डाल दी। अच्छा ठीक है, ठीक है, डाल दे भैया। नात बांस स्वाहा। स्वाहा। पस परानी स्वाहा। स्वाहा। पूरा डाल दे भैया, गाँव में सब खतम होइ गया। लास्ट शंख बाज गए भैया। कहाँ रहा भैया, कहाँ चला गया? अरे भैया, गाँव में आज लइटिया खराब होइ गई रे, वहीं चला गए रहन। खराब हो गई रही? हाँ, वहीं चला गए रहन बनावे भैया। अंधेरा हो गया का कहूँ ना? हाँ भैया, एकदम अंधेरा कायम छाइ ले रहा। अरे देखा, अंधेरा कायम हो गया है। हाँ, चला, बन गया? हाँ, हाँ। ठीक है, बैठा, बैठा, अरे बैठा, बैठा, होमियो बा। भैया, हमहू डरैया रहन हो। हाँ, डर बैठा। कि होइ गए होमिया वाला सिस्टम हुआँ? ना भाई ना, वही थोड़ी तोहरी आसा बैठा रहे। अच्छा, चला ठीक है। फिर चला फिर पंडित, हमहू स्वाहा कह देई। पंडित जी, आपको टोपिया ये ले लिए है। ओ भैया, ये तो आपन रहा भले बताया स्वाहा। स्वाहा। आपन रहा भले बताया स्वाहा। स्वाहा। आपन रहा भले बताया स्वाहा। स्वाहा। देश स्वाहा। विदेश स्वाहा। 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 अब भैया, इकट्ठे सब डाल। ए भैया रजनीश। हाँ? अरे देखा, हमार 1 कुंटल तो घेना डाल दिया, तबे ना सुलगत बा। सुलगत बा। घेना ज्यादा कइ दिया भैया। ज्यादा कहते हैं, अरे हमरे चार पांच भैंस रखी यहाँ, डालब ना। ठीक है भैया, भगवान के नाम डाल द्या। ओ भैया। हाँ? अरे होमिया खतम कइ दिया कि अभइ अउर है? अरे पंडित जी, जौन दे रहे सब खतम हो गया। अच्छा ई बताओ, तोहार दिमाग कहाँ लाग बा इतनी देर से? अरे भैया, हमार तो दिमाग जउन है ससुरारी म लाग रहा बा। अच्छा। हाँ, चला भटक रहा दिल दिमाग हमार हुआँ ससुरारी में। अच्छा। हाँ, तो एक ठो और रह गई बाटे, अगर कुछ होमिया हो तो। का होमिया भाई? हाँ, तो होमिया कराए दे भैया की। जब ये रजनीश, अब कथा संपन्न हो गया है, हाँ। एका पूरा एम डाल द्या। हाँ। स्वाहा। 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 बतावा, सब स्वाहा स्वाहा करत चला जात हा। हाँ। अरे स्वाहा माने हमहूँ ना जाने, हम अनपढ़ हई कि स्वाहा मतलब हमहूँ बताइ द्या। स्वाहा का मतलब ना है पंडित जी, हमका ना है पता। स्वाहा का मतलब तो बताउब जरूरी है पंडित जी। हाँ। स्वाहा का मतलब ई होत है। हाँ पंडित। खराब चीज जितनी होए, हाँ पंडित। वो नष्ट हो जाए। अच्छा। अच्छा, ये सब खराब चीज है। जितनी होए। जितना स्वाहा आप कराइ दीन, हाँ, उतना सब नष्ट हो जाए। न, उतना न होइ जाए, हाँ। जौन ओमन खराब होए, अच्छा, अच्छा। उ नष्ट होइ जाए और जौन खराब ना होए, उ बचा रहे। बचा रहे। अच्छा। हाँ। पंडित जी, हम जानत रहेन कि उ सोवा, जौने को सोवा सोवा मेथी में कावा, हरियर कावा, सब्जी एक ना होत, वो सोवा। नाहीं, वो ना है भाई, तू कहा सोवा, सोवा ना है भैया, ओका हम स्वाहा कहत है। अच्छा पंडित, हम जाने उहे वाला सोवा। नाहीं, स्वाहा। अच्छा। जौन कि खराब चीज स्वाहा। नष्ट हो जाए और अच्छी चीज बची रहे, वो है स्वाहा। ठीक, ठीक, बढ़िया, हाँ। ठीक। हम ना जान सुने तो। हमें लागत है भैया कि पहली बार कथा सुने आया का? नाहीं पंडित, सुने तो बहुत, लेकिन ये आज पहली बार सुने सोवा है, तो हमरे दिमाग मा आई सबका सोवा, तरकारी सोवा ही कहा है। ना, रजनीश। हाँ पंडित जी। भैया, आपको संकल्पो करावे के परे। संकल्पो कैसे होइ पंडित जी? संकल्प में ई होत है कि पंडित जी का कुछ जरूरत रहत है। अच्छा। ओका उनके कहत है, तो ओका देय क परत कथा सुने वाले। अच्छा, अच्छा, बतावा पंडित जी वो। भैया, ओमन देय क परे 13 लौकी। 13 लौकी? हाँ, नौ निसराव। नौ निसराव। हाँ, और झट से करिया कम्मर ओढ़ा। अच्छा। हाँ, इतना चीज तो व्यवस्था जल्दी होइ जाए के चाहिए। भैया, सब इंतजाम कइ ले आना, जितना बताएं। हाँ पंडित जी, तोहार नौ निसराव, 13 लौकी, हाँ, और कम्बल जात के ओढ़ाय देबे, सब वही टंकी में रखा बा आपके। अच्छा, ठीक है। अच्छा भैया, ठीक है, तो बोला रजनीश बम। बम। बोला रजनीश बम। बम। एका लेबे हम। का आप लेइहैं पंडित जी? एका लेबे हम। कुल? हाँ, एका कुल हम लेबे भाई। तब तो आप बहुत लालची पंडित हैं पंडित जी। अरे लालची एमन का बा, इतना हमार भवे कीन। अच्छा। हाँ, इतना हमार भवे कीन। ओका अपने ताई बता रहे हैं का? और सारी व्यवस्था अपने ताई से कीन के बा। अच्छा। हाँ। अच्छा तो पंडित भाई, तो सब ओका ले लेबा। अब पंडित, समूह रुपया देवा जाओ हमन से कुछ। भाई देखा, वो मल्ला। पंडित, तो ओका तू ले ल्या टंकिया, तो पैसवा लेई हम। नाही, कागर तू ले भाई यार, हम ओका हमारे अरे पंडित, हमहूँ भैया चारी बार जमा किया है, लड़का के भेजे रहेन है। अरे तो हमार कौन फायदो है हुए? तो आधा ना कइ लीजिए का? आधा आधा ना, हमार भैया पूरा होत है। तो सबका केवल हुए परसाद आय। द्या यार इनका। अच्छा, अच्छा, ले आ। हमार प्रसाद है। रजनीश भैया कहा था, अच्छा, ले जा भाई। अरे, जब 13 लौकी उतना पूरा सामान दइ दिए, हाँ, जब लालची पंडित हुए ना, लइ जाए दे यार, का कर दिया? हाँ। अरे, 2-4 आना और दइ दी पंडित का। अरे, उतना कम दे वही। कोनो ना, ये 500 नोट कम दिखा दे, ओका हटा के 20 आना कइ दे। अच्छा, चला ठीक बा, दइ देहेन जउन दइ देहेन, ओका लेक ना हमें। चला ठीक है। प्रसाद। अच्छा, अगर गलती भय होए पंडित तो माफ किहा। हाँ, हाँ, प्रसाद भाई, पैसवा तोहार लइ लेत रहेन भाई, बुरा मान गया पंडित। प्रसाद सबने वितरण करत जा। अच्छा, अच्छा। हाँ, कथा की समाप्ति है। दादा। हाँ भैया। अब प्रसाद चलावा तू अब। हाँ भैया, ले। प्रसाद बाँट दे। हाँ भैया, सब जने आरती ले ला। हाँ पंडित, आरती ले लीजिए जरूर। आरती बहुत जरूरी है भैया, इसे तू जौन है, इसे घुमरावा। हाँ। ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे। जो कोई परसाद जो पावे, जावे अपने घरे। ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे। का हो दादा, पंडित दादा, हमरे काव लखात हा मुँहा गचर गचर? ये लखले बड़ा सुंदर लागत है। अरे यार, हमका का लखात हा हो? देखत ही बड़ा सुंदर लागत है पंडित महराज जी। पंडित के काजर ना, तिलक ना देखे रहा, गचर गचर अँखिया लगा के लखात हा। हाँ। हमरे का दौर दौर लखत हा का? और वही नजर लगावे के मारा हमरे पंडित। उहे सुंदर लागत रहे, उ लागत रहे, उहे देखत रहे। और वो हमरे पंडित एक बार नजर लगावे के मारा करिया काजर लगावत। अच्छा, हाँ। अच्छा, तबै हम वो सोची काहे करिया करिया लगाए हैं। तू गचर गचर ऊपर नजर लगावत हा कैमरा लइके। चश्मा ले लेंगे भैया। ओ, अब समझ गए, ठीक है पंडित। तो जौन है कथा संपन्न होइ गई। हाँ पंडित जी। सब जने जौन है पर बैठ जा जा और प्रसाद ले ले जा अपने अपने। अच्छा पंडित, ठीक, ठीक। ओके पंडित। हाँ, हाँ भैया, बैठा हो। प्रसाद वितरण करा भैया। हाँ। लावा, बाँट दी हो। ले भैया। काहे तोरे सब बहुत ढील ढाल मनई है। नहीं, बाँट दे। नहीं, नहीं, तू फुर्ते ला, हाँ भैया। चना मकोड़ा, बोला, चना मकोड़ा। बोला। अरे भैया, टठियम दे दिया, चना मुँह में डाल के बात। हाँ, चल हाँ भैया। हाँ। ए मा कैसे लेबा भैया? भैया। अच्छा, यस बा हो, हाँ। हाँ, हो। दादा, हाँ ना भैया। प्रसाद ले। रुका भैया, ये हथवा में कैसे लेब? अरे का कुछ दो चार मनई बैठा, उनका कहाँ दे? अरे यही दिया भैया, हमारे हाथ में। प्रसाद ले आया कि तू हमारे घर दुआ ले आया? नहीं है, नहीं भैया। ला, हम छोड़ के दे दिया। नहीं, नहीं, बोला, काहे नाराज रहा? प्रसाद होइगा हमारे। पंडित जी, दादा, हमरे टोपिया में, बोलिए, प्रसाद लिए थे। अरे भैया, हमार तो कुल प्लेटवे में हमका मिले के चाहिए। इनके सबका द्या, पहले हम ले आओ भैया, पहले बोले ना तो पंडित जी कुल उठा लेंगे, हम तो का पावा जाए। हमार तो पूरा प्लेटवे होत। का प्लेटवा पूरा होत है? हाँ। ला। अरे भाई, पर इतने में कुछ है ही ना। का ना, ना? अरे, अब ये प्लेटवा प्रसाद माया, यार। पूरा प्लेटवा देहन हम, और का दी? हाँ, अरे, सही बात है भाई, पंडित। भैया। प्लेट कहें तो का ले, प्लेट लेबा कि प्रसाद लेबा? अरे, दुनो चाहिए भैया। प्रसाद लेबा, प्लेट का, बतावा। पंडित के दोनों चाहिए। दे जा जा। तू कुल ता। अरे, इतना सही या तू ललचिया पंडित आ भैया, ललचिया माने सही का बता रहा तुम ना। हाँ। कहे भैया, बहुत ललचिया पंडित आ, देखना है, प्रसादो में पउबा। अच्छा। सही ना पाएन, देखा भैया। ललचिया, हाँ? नाहीं नाहीं, हम लेब ना। हमार पेट ओट झरे लागी, बड़ी दिक्कत होइ जाए। हाँ। अच्छा भैया। ले प्रसादवा ले ला भैया, नाराज ना हो भाई। अब इतना करत हा चिरौरी, ले लेते पंडित, हाँ। बाकी बहुत ललचिया पंडित रहे हैं। बिना प्रसाद लिए जाए ओरे ना, जहाँ नाराज ना। ज्यादा ना लिए बनाए, तू हाय कह देबा। नाराज हो बस। जाएगा भैया, ना तो हाँ, दिक्कत बाढ़ जाएगा। जय हो पंडित की। अच्छा भैया, प्रसाद लिया ले। हाँ। और मुजेश की जय। अच्छा भैया। हाँ? अब हमका चले द्या, हमें होत बा देर। हाँ पंडित। अच्छा पंडित। हाँ, हमका भाई और जगह भैया बियाहवा करावे के बा। हाँ पंडित। हाँ, हमारे सीधा पिसान जौन है, हाँ। हमार भैया ओकर साइकिल बतावा और जो, ठीक, काम लेके चली। ठीक है, अच्छा पंडित। गठरिया तार सब दे दी। हाँ, सब भैया। ठीक है, ठीक है, चलो। भैया संतोष, इनका पंडित के जौन है सामान उठावा यार, तू समेत बाँधा। अरे गेटवा खोलवा ली भैया, इतना वजन गेट लागा है। पंडित के गठरिया पहुँचा दी हम। हाँ, अच्छा, हमू ले चली फिर भैया हो। हाँ। पंडित के हो, समनवा मनवा। अरे भैया, सब ले जाके छोड़ देता कुछ पंडित। अरे भैया, हमार समनवा ले ला यार। अरे, समनवा ले ला। समनवा ले ली? समनवा कल लेके आवा। अच्छा। अच्छा पंडित, हाँ। रुक जा भाई। हाँ। हाँ? अरे भैया, हमका घर में पहुँचावे पड़े। अच्छा। जाएगा ना पंडित, आओ हो जाएगा। नाहीं भैया, रुकब ना, हमैं जाइ का। अरे बनवाए रहन, खाए वाले त चला जाते हैं। का चीज बनवाए रहे? अरे एकवा, एकवा। बड़कवा? बड़कवा ना राजू, तू मतलब, वो खाथे का पंडित? नहीं, बड़कवा खाता अरे नहीं, हमें लागत बा, हम तो उहे पनीरिया बनवाए रहे हैं। हाँ। बढ़िया तो खात है एकवा, हमें लागत बा खात है एकवा। नहीं भैया, अगर पनीर बनवाए रहे, अरे राजू, यस पंडित के ना कहा राजू, उनके बदनाम करा देबा। पनीरिया बनवाए रहे तो हम रुक सकत रहे। अरे तू ललचिया पंडित, खाइ लेत होबा कहूँ ना कहूँ भैया। नहीं भैया, चलो इतना ठीक है, आप ललचिया, खाना नहीं। हमरे यहाँ अब होइगा खान खत्म। चलो। काव खइया राजू, इतना रेल पेल के लइके जात हा। अरे यार ना।